হমা জানিলু, মি বারো তপতী সিংহই নুয়া ইয়ারিহানলো নুংসিপি ইমার ফিরাল আহিলু। Here I am, Tapati Singha from Nungshipi Imar Phiral. Again, I have come here to share a new story that is about two friends. The title of the story is কর্মর তাবিজ। Junak and Jibon are two friends. Junak is very intelligent, hardworking, punctual, and diligent also. On the other hand, Jibon also is an intelligent boy, but he is not at all hardworking, not punctual. He doesn't have any patience. He is restless. In this, we can easily guess who will be the successful man in the life. Let me narrate the remaining part of the story in my mother tongue, that is Bishnupriya Manipuri. আগদিনতে মারুপ দিয়গো তিলুয়া পথহানাদে আটিয়া আসিলা। ওহানা মা যাবই মাতের তা, ওরে চাউরে দিলদিলা হেইনৌ এ। হুইয়া উড়াদে টেম্পাক আগো ডব ডব পড়তইব। আরাকগই মাতের, নাহে গিরকো। এতা মানুর তা না। মানুর তা অসে হানতে কিহানতে অসে। দিলদিলা হেইনৌ দেহেসি, পথহানাত পাসি, খেলেইলো মুই নাই। হে, কিহান হে মাতরহান নি? পথহানাত পেলাং বুলে খাবেলতাঙাই থাং? যেতা উপর মরতাতা হবা না লাগেসে, মি বেলিয়া যাউরিগা। জুনাকে ওহান মাতিয়া বেলিয়া গেলগা। জুনাক যানাইতে জীবনও কিহান খালকরলো কি জানে, তাও হেইনৌ উতা নাখেয়া বেলিয়া গেলগা। আজি মি জুনাক বারো জীবনর ইয়ারিহান দিয়া হুনুয়েইতু। তানু দিয়োগি মারুপান, হুকাঙেত্ত আকসাতে খেলিয়া ডাঙর দিঘল অসি, স্কুল আগত তামকরতারা। তানুর মেট্রিক পরীক্ষা দেনার সময়র ইয়ারিহান মি আজি দিয়া হুনুয়েইতু। আজিকার ইয়ারিহানর নাঙহান ইলতাই কর্মর তাবিজ। মেট্রিক পরীক্ষাহান আহিল। তার মানে মেট্রিকে কাইলা দগি, ক্লাস 10-এ কাইলা। ক্লাস 10-এ কানাই জুনাকুগই নিজর কাজে বুলিয়া নুয়া সিজিল আহান লেরিক চানার কাজে হঙকরে বেলল। সিজিল উহান ইলুয়া তা নিক্কা দিন বিয়ানে উঠের, বিয়ানত্ত উঠিয়া লেরিক চার, লেরিক চেয়া স্কুলে যারগা। স্কুলত্ত আহিয়া খানা খেয়া টিভি চানাত বহের। টিভি চেইতে চেইতে তা পত্রিকা, ম্যাগাজিন উতাউ তামকরের। খানি জিরার, জিরিয়া উঠিয়া বারো লেঙ্কার লগে পথহানাত মুংহানাত গিয়া 15-20 মিনিট আহান তিলুয়া গরে আহের। সন্ধ্যাহান অনাই লেরিক চার। লেরিক চানা যেবাক বহের সন্ধ্যাত উবাকা তা অঙ্কলো বহের। অঙ্ক 2 ঘন্টা ডেইলি তা চার। নিক্কা দিন তার তা সন্ধ্যাত অঙ্ক 2 ঘন্টা। এহান তার বান্দা নিয়মহান। এসাদে করিয়া তা চার। টিউশনও থসে। টিউশন দুহান আছে তার তা। আহান ইলতাই অঙ্ক, আরাক আহান ইলতাই বিজ্ঞান। বাকি উতা নাও থসে। মাতের তা, বাকি উতা পারতৌ, স্কুলে হবা করে বাগাইতারা, আর মি চানা লাগতই, মি চেইলে পারতৌ, নুয়ারলে মি স্কুলর মাস্টররে আংকরতৌ, পারতৌ মি। বিজ্ঞান, অঙ্ক হানি অইলেই অপরতইগা। এতা হাবি টিউশন থইলে নিক্কা দিন যানা, আহানি এতা করতে নিয়াম্পা সময় মাঙ অপরতইগা। ওহান মাতিয়া তা বাকি সাবজেক্ট উতা টিউশন নগলসে। তার লেরিক চানার নিয়ম আহান আছে। তা কিতা করের তা? লেরিক ওহান চেয়া, বিষয় আহান চাবেলিয়া, ওহান নিজর মতে হারপেয়া, ওহান ইকরিয়া থবেলার। নিজর মতে ইকরিয়া থবেলার। তার পিছেদে ওহান নিংসিঙনার চেষ্টা করের। পিছেদে করের তা কিতা, আলথক করে তামকরের, মানে রিভাইজ করের। রিভাইজ করলেহে মনে থার তা, এহান তা হারপাসে। নাইলে আকখুরুম চেয়া বেলিয়া থইলে মনে না থার, মনহানাত না থার। ওহানেতে তা কিতা করের, চার লেরিক উতা রিভাইজ করের, আলথক করে করে তামকরের, ইকরের। এরে চারিহান কাম তা করের তা। পইলা তামকরিয়া হদিয়া নিজর মতে হারপেয়া ইকরের, ইকরিয়া থর, তা যেহান হারপেইল ওহান। তার পিছেদে নিংসিঙর, তার পিছেদে আলথক করে তামকরের, তার পিছেদে ইকরের, ইকরের মানে নাচেয়া ইকরের। এসাদে করিয়া তা নিজরে মেট্রিক পরীক্ষা দেনার কা বুলিয়া তা নিজরে হঙকরিয়া চলেসে। এগোদে বারো জীবনে তাও হবা সৌগো, চহা সৌগো, তার তাও বুদ্ধি আসে। কিন্তু তা খানি আটলপা। আকপেত বইয়া নিয়াম সময় লেরিক চেয়া থানা নোয়ারে। খানি চার, বারো কুম্পিয়াক গিয়া বুলিয়া আহিতইগা, কিতা আহান চেয়া আহিতইগা, উসাদে। নিয়াম সময় তা আকপেত বইয়া লেরিক না চার। টিউশন তে হাবি থসে, মেট্রিক পরীক্ষা বুলিয়া। হাবি টিউশনে যারগা, আহের। উহান করতে পাউরি খানি ঠুকরের তারতা। ঘুমহানতে জবর তা উপায় নেই। ঘুমজানিও ঘুমজার। উতার লগে তারতা খানি এসাদে যে আজি চেইতৌ, হায়দে থাক, আজি নাগই, কালি চেইতৌ। কালিকার দিনহান আইল, না হায়দে, আজিকার দিনহান গেলগা, কালি চেইতৌ। এসাদে খানি আহান আসে। উসাদে করতে করতে পরীক্ষার সময়হান আয়া পড়িলগা। উপেইত দেহেরতা বাবা, তে তাতে নিয়ামপা নাচেয়া থসেহি, ডরহান লাগিল। মালকরে মাতের, ইমা, ঔরে ডালু খুড়ার তাবিজ আগো আসে, উগো পিদলে হবা অরনি পরীক্ষা, আনে দেসগানে মোরে। ঔহান মাতানিয়ে তে মালকৌ হারৌয়া গিয়া আনে দিলগা, দৌ নিংকরিয়া তারে পিদা দিলা। তাও তাবিজগো কিতা পিদিয়া, পরীক্ষার দিনে হুত্তুমে দৌ হমা দিয়া পরীক্ষা দেনাত সালয়া গেলগা। জীবন গেলগা ডালু খুড়ার তাবিজগো পিদিয়া পরীক্ষা দেনা। জুনাকও পরীক্ষা দেনাত গেলগা কর্মর তাবিজ পিদিয়া। ইচুদিন যেহান কর্মহান তা করেসে, ঔ কর্মর তাবিজগো পিদিয়া জুনাক গেলগা পরীক্ষা দেনা। পরীক্ষা লমইল, পরীক্ষার ফল নুকুলানির দিনহানও আহিল। ঔ দিনহান বিয়ান্ত তানুর স্কুলগর মুঙহানাত মিডিয়ার গাড়ি কতহান আয়া উবা আসেহা। ঔহান দেহিয়া তে কাদাবারার মানু তাই আয়া চেইতারা, চেয়া চেয়া যিতারাগা। একরুমতে 7:30 বাজিল, 9টাত রেজাল্টহান আউট অইতইগো, নুকুলতইগো। 7:30 বাজানিয়ে জুনাকর ঘরে ফোন আহান আহিল। ফোনহান আহানিয়ে তে বাপকে ফোনহান গিয়া দরানিয়ে তে মাততারাতা, জুনাক, তোর পুতক জুনাক, আস্তা রাজ্যহানাত লাখ লাখ শৌর ভিতরে তা ফার্স্ট অসে, ফার্স্ট র‍্যাঙ্ক হোল্ডার। তুমি চালাক করে স্কুলে আহো, তোমার কাজে আমি বাসেয়া আসি। ঔহান হুনানিয়ে তে চালাক করে তানু ইরাইরি সালয়া গেলাগা। 9টাত রেজাল্ট আউট অইতইগো, তানু ফৌইতেগা ফৌইতেগা দেখতারাতা মানুয়ে মানুয়ে লমসি। স্কুলগত আরো হবা রেজাল্ট করেসি, আর দুগয়ও র‍্যাঙ্ক পাসি, আগুলতে ফিফথ, আগুলতে 10th। ফার্স্ট, ফিফথ, 10th। মানুহানে জরক বুজেসি। তানু গিয়া পড়ানিয়ে তে মানুহানে তানুরে বেরিয়া দরলা। মিডিয়ার মানু, টিচার, প্রিন্সিপাল হাবিয়ে তানুরে বেরিয়া দরলা। তানুরে হাবিয়ে চেইতারা, ঙাকুয়া চেইতারা, জুনাকরে ঙাকুয়া চেইতারা, মালক বাপকরেও ঙাকুয়া চেইতারা। আংকরতারা, কিসাদে করিয়া তা লেরিক চাসিলতা। এসাদে এতা হাবি লাখ লাখ শৌর ভিতরে তা ফার্স্ট অসে, এহান ফাগির কথাহান নাগই। হাব্বি হারপেইতারা এহান যে কতি হিন। কিসাদে চাসিলতা, হাব্বিরতা হুনানির জবর, মানে, ইচ্ছা অসে। জুনাকে মাতের, মিডিয়াতে মাতের, মি নিয়মহান করিয়া লেরিক চাসিলু। এমন কিতাও সাংঘাতিক নাগই, নিয়ম করিয়া মি মোরে হংকরেসিলু পরীক্ষার কাজে বুলিয়া। ঔহান মাতলো, আর তা কিসাদে চাসিল, ঔ কথাও তা মাতলো। জীবনর কথা তো না করোরাই। জীবনরতা কিতা অসে? জীবন উগো তার কর্মহানর কাজে বুলিয়া তো বুদ্ধিহান থাইলেও কান্না নাইল নাই, তাতে ইমে চট্টে মট্টে নাই। তাতে লেরিকহান হবাকো চানা নুয়ারলো, আজি বুলিয়া কালি, কালি বুলতে পৌরু, উসাদে করে দিন উতা ঠেলি দিতে সময়হান তে গেলগা। সময়ে কারোরে না বাসার। সময়ে কার কাজেও বাসিয়া না থার। সময়হানরে দরিয়া কামহান করানি লাগেতা। তা ঔহান হার না পেইলো, তা না করলো। বুদ্ধিহান থাইয়াও তারতা আজি এসাদে অইল। আখান কথাহান হবা করে নিজর কামহান করানি। জুনাকে তা নিজর কামহান সময়মতে করেসিল হান্তে আজি তা জুনাকহানর সাদে, নাঙহান যেসাদে জুনাক, হুত্তুমৌ কামহানও তারতাও উসাদে, আজি তা জুনাকহানর সাদে পহর অসে। জুনাকহানর সাদে আজি তা পহর করেসে, নিজেও পহর অসে, হাবিরেও পহর করেসে, আস্তা স্কুলগো পহর অসে, আস্তা মানু তাই কতি হারৌ অসি, তারে ঙাকুয়া চেইতারা। বুদ্ধিহান থাইলে কান্না নেই, এরে বুদ্ধিহানরে কামে লাগানি লাগতই। জুনাকে তার বুদ্ধিহানরে কামে লাগাসিল, জীবনে ঔ বুদ্ধিহান কামে না লাগাসিল। তঙালহান ঔহান, ঔহানকা আগই এত হবা রেজাল্ট করের, আগই অত হবা করে নুয়ারের। হান্তে যেপেইত যেগো থাইক, যে কামও করিক, আমি আমার কামতা মুরখুল্লি দিয়া, মনহান দিয়া, হবা করে করলেহে আমি পালে পারতাঙাইতা। আজিকার এরে য়ারিহান দিয়া মি এহান মাতানি মনাউরি। যেগো যেপেইত আসি, শৌই অক, ডাঙরই অক, আমি আমার কামহান মুরখুল্লি দিয়া, মনহান দিয়া করলে আমি হুত্তুমৌ আকদিন পালনি পারতাঙাই। এহান মাতিয়া মি লমকরলু। ধন্যবাদ।